Kangkindu, okkom sém bitoji. Kangkindu mílo lukítoka okkoji. Caflon powder, Caflon powder aru nimok. Sém kapil bitun kinnu? Nissoy sage kinma dupéi, Caflon powder hoito sékai use idung, sékai use ikímapé, bikímapé, émpila nolukké lubima duna. Sé Caflon powder sém binam karon sé hoise, sagoli kírísé melok konnoké kadung, ajjo ajjoko sagré sagdung. Odokké yébu dokké sin ajjoko tanyob sin lenna dungai. Émpila ngo bí hé kusere sém labika. Agot do sin langka, bika, édémpé paikangku. Émpila sage nolukké sin sagoli kírídé ba goru, menjék, édé bulu, édémpin bemari pamílo, sém bila, odok légapé bonaibidung. Aru sé Caflon powder sok lab édo mane, jodi nok sagoli dé ba goru dé diarrhea idung, ba sagré sagla, okai alíng dé gorgorai badung, édémpin bemar kírí dokké pésin aidaku, komjuri la dunam, bí asompé jeggo kol dungyen, donam tínam odok kídíng menggabla dolí manam, édok appíng bemar dokké aidaku. Émpila méngkang ngokké aidungku mílo nolukképé sin aiyé pé émna, hé video dém bonaibidung. Aru jodi okai kinpanam duyemílo comment ilang. Aru okai bemar ajar belek okai do ngo jiman pare, ngo jiman kindang, odok bikhoye appíngém lubipé, odok noluk kinnam dém sin lubilang. Aru édém yam aiyan okai kusereko dumílo, medicine ko dumílo, édém sin lubilang. Ngo sin try ikípé. Aru ngo jiman pare chesta korim nolum yampo ropé, édémpiné ainé oko bostu dém dopamílo, oko bostu ko bimílo, nok sagoli dé ba porok dé aila duyeji. Karon sim siro dek jegalo kadung, ngolukké sin kadung. Sagoli porok ek sinamém, émpila médak sim siro agotké ongkampé omílo, ba bemar dé angkang émna lépak pamílo, aima ipé, édémpé pamílo ngolukké dek kolo sé, karon ngoluk homaj sé ek porok sagoli ola ba édémpin oinyaino okai ager gerla, omangom osadak ba turra dung. Aru yampo ropé édémpé aila dupé, turpé, odok légapé agotké dungkampé dumíl kamaye. Sim siro bigyanor jug, gotike asut kono dolung hisappé ba gaonlia jiman pare édém bidaggom sin, medicine, oko medicine dém oko bemar dokké bimíl aiyeji, édém bulum sin kapanam bidak. Gotike ayopé kasulang, tatsulang, longém longém nok aik sagoli dém, porok dém kalang, okko kabidoji. First stage do jodi no bí bemar asa dom bosaila pamílo, sage bí okai dém bosailaye, aru jodi bemar dé gíbat pamíl bosainam dé aipé tan dé. Gotike ayompé abdallang, odung jetia, okai akha lo odung, édé akha dé puron hobo lage, aila dupé lagiye, édé émna, émpila bonai dunge. To, thank you. Kala dolang, aru okai kinpanam duyém comment.